Yak lkumpani ur d as-fkiɣ iles. Ur zayd ur mani sisriɣ ad tiflex tgmmi waḥdut, iga ḥcuma. Sin iwaliwn ad txiyart. Aɣid niɣ amassin, niɣ neftas sin. Iɣul tayt gma, an ḥtta lkiwri idris. Wajji. Safi, safi, ma gik tkka leḥnant. Bucra? Aywa. Awa, yesɛed Ṛebbi. Yesɛed Ṛebbi lferḥ-nnem, nekk ad nefreḥ ɣam. S ugudi n tarwa, ncallah. Ay nejja Ṛebbi, ad niqqar ɣ imi-nnek. Max a weddi, max? Qalen li zad tefreḥ tefrexin s wass n lferḥ-nsent, ad kem-ihdu Ṛebbi. Tqelleqt kemmi? Ur t-riɣ, ur nniɣ ay amar-nnes. Ma t-yaɣen igellin? Iga yus n yinnas. Ur aɣ-iskar, abla ay nna as-tenna. Ur dars telli ccexsiya. Nekkin riɣ argaz ma mi ttiliɣ ɣ useklu-nnes. Ur d ɣwalli illan ɣ useklu n yinnas. Iga-t lḥal. Awa, nekkan ur d axeṣṣay zdaɣ lana zun d irgazen ad ɣ tmazirt. Awa, is teẓrit? Is netta ya? Hay, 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 hay. Diwr بغيت sini tkun, ha? Iwa ma dukan tiri ma Bucra sini tkun. Tenna-k ur tgit argaz. Ur giɣ argaz? Tenna-k ur tgit argaz, oh. Ɛawd-as, ɛawd-as. Is ur isfld ɣaya. Wa tenna-k ur tgit argaz, oh. Yak a Bucra, yak. Nekkin ur giɣ argaz. Iwa, blati, wellah, bla ixtenni ɣ yemmi, bellah. Ati ra tẓert. Nekkin, ur giɣ argaz. Waxxa. Baba! Baba! Yemmi! Baba! Hop, hop. Yalla. Hop, hop.